ХӀурматиял телезухъ балагьулел, Хунзахъ районалъул жамагӀат, ихтияр кьеди жакъа рес щун букӀаго бачӀунеб цӀияб сон нужеда баркизе, киназего сахлъи, рохел, талихӀги гьаризе, гьелдаго цадахъ нужее цо приятный хабаралдасан жакъаси передачаги байбихьизе. Ай, нужеда лъала, нилъеца гьаб анкьил талат къоялъ Хунзахъ росулъ бакана райцентралда факел. Газалъул бакана, нилъеца росулъе газ щвана. ГьабсагӀат суал буго цинги гӀадамазул рокъой газ бачинелъул, гьелъул багьа-къадарлъул. Гьеб батӀи-батӀи суал рижулеб гьеб суал сверухъ, цинги лъица бачуни, кин бачуни, киян кьоли, щай кьоли, кин кьоли. Гьелъ цинги нижеца жакъа лъикӀаблъун рикӀкӀунеб буго гьаб районалъул телевидениялъан гъакъулда бичӀчӀизе гьезе. Сундухъ щиб кьезе кколел. Гьелъул бачӀараб прейскурант буго цинги гьаб документ. Гьаниб хъван руго багьай. Газ нулевой циклалъ бахъараб газ бачине кканани лъица щиб кьезе кколел. Ай, газ бачинлъи суал байбихьула дие газ бачин абураб хъвалеб гӀарзаялдасан. ГӀарзаялда цадахъ букӀин ккола газ бачунеб рокъоб бетӀергьанасул паспорталъул копия. Гьелдаго цадахъ букӀин ккола гьагъас гӀумру гьабулеб сельсоветалдаса босараб выписка из похозяйственной книги, гьагъасул рокъолъул площадьги бихьизабура, рокъо чан чивгиги вихьизабура. Гьеб лъабабго кагъат советалда кьуралдаса нахъе байбихьула цинги газ бачинлъул хӀалтӀи. Къол жаниб Хунзахъ хӀалтӀулеб буго лъабго бригада. Лъабго бригада буго газ бачуни, ай, гьеб бригадалъул буго жодорго материал, счётчикал жодорго руго, кранал жодорго руго, трубаби жодорго руго. Цинги нагагьлъун газ бачине трубабиги росараб, цинги счётчикалги росараб, краналги росараб гӀадамал ратани, гьезул гьеб материалалъухъ гьабулеб гьезие хӀалтӀи. ГьечӀезе бачунеб буго цинги за счёт организациялъха. Нужеда тӀадаб жо буго гьабсагӀат газ бачине бокьарав чияс, цин балагье гьал нижеца жакъа рихьизарулеб нужеда прейскуранталъухъ багьаби. Гьал багьаби руго я нижеца чӀезе ругоро, я цинги советалъ чӀезе ругоро, яги цогидал лъицаниги чӀезе ругоро, багьаби чӀезе ругоро къагӀидаги хъван буго гьани. Гьеб буго республикалда бугеб служба буго, по тарифам илан абун бугеб. Киналниги республикадаги бугин, в том числе Дагъистаналдаги бугеб. 16 абилеб соналъул 19 августалда бахъараб постановление буго гъоб, номер 21, хъвалеб бада от 19 августа 16 года, 21 номер гъоркь бахъараб республиканская служба по тарифам бугеб постановление буго. Гьалда буго расписать гьабун киналниги газ бачун къагӀидаги, газалъухъ кьезе кколеб гӀарацги, цогидаги, цогидаги. Ну, гьаниб гьоркьоб буго цинги городалдаги бачунелъул, цинги росабилъги бачунелъул, цинги юридический лицаца бачуна, физический лицаца бачуна, жеже гьезул тарифалги руго батӀи-батӀи и так далее. Нилъер гьаниб применить гьабули цохӀо гьале гьаб прейскурант буго, гьаб бачун чияс бачӀараб жакъа. Жо бихьизевли. Гьаниб ругищина пунктазда гьоркьо единственный цо суал буго гьани, дир пикрулда, районалда гӀарац кьезе кколареб, согласование проекта на вынос подземного газопровода илан. Нилъер гьаниб подземный газопроводги гьечӀо населённый пункталда жаниб, цинги городалда, густонаселённый бакӀалда, цинги транспортный артериялги руги, цинги коммуникациялги руги, гъоб городская инфраструктура бугеб бакӀалда, цо-цо ситуациялда бачин бегьула гъоб ракьулъан, цоги рахъалдаха, чтобы не мешать транспортлъиги, цогидалъиги и так далее. Ну, хутӀаращинаб пунктал руго, гьабаал рихьизарураб багьайги руго, нужецаго балагьеха, хӀурматиял телезухъ балагьулел, нужер данде кколищали багьай, кколарищали. Итого гьабаал кколеб буго гьаб прейскуранталда кинабниги хъвараб бакӀалда 16501 гъурущ. Ну, 16 тысяч рублей он абизе бегьула гьанже, масала. Цо гьеб. КӀиабизе буго цинги, гьабги буго гъобго тариф службалъ чӀезабур решение буго гьаб жо, газ подключить гьабе. Ай, врезкаги абун, нужо рокъой газ биччаралъухъ кьезе кколеб гӀарац буго гьаб, 2761 гъурущ. 16 гьаниги батани, 2760 гьаниги батани, аб кколев хъун 18761 гъурущ гьазе кколев гьалъухъа. Ну, гьалде тӀаде буго гьенир суал, нужеца босараб счётчикги батани, цинги нужеца босар трубайги ратани, нужер суал тӀаса бахъила. ГьечӀев чияс жеги тӀаде кьезе ккола счётчикалъул багьа, трубазул багьа, гьабураб хӀалтӀул багьа. Цинги гьабсагӀаталда жаниб независимо цинги газ щварайилан, щвечӀилан абичӀого, ихтияр буго газ бачин бокьарал чагӀазе, гьаб лъабабго бригада буго гьаниб хӀалтӀилеб. Гьал новогодний гьаб 10 къоялъ хӀалтӀизе руго, гьелдаса хадуб хӀалтӀизе руго. Гьаб дица абула къайилъ документалги советалде кьун, гьеб хӀалтӀи гьабизе нужеца заявить гьабуни желание, ай, нужер бокьун батани гьеб бачине. Гьеб суал гьабизе хӀалтӀулел чагӀи ругоха. Цо бригада буго ГӀарани хӀалтӀулебги. Цинги руго суал рачӀуни, жодое диле газ щайила бачӀунаре, газ районал щвар мехалъ жодор диле лъура счётчикги бугила, бачараб трубайги ругила. Гьеб суалги бокьун бичӀчӀул хӀалтӀи бицине. Гъоб кӀиго-лъабго сон цебе газалъул газопровод гьабулехъала чанги чияс жалго лъикӀлъун бачун буго рокъой газги, турбайги лъун руго, цинги счётчикги лъун буго. Ну, гьабун гьечӀо гъоб гьабиз кколеб тех условиял абулеб гъолдаха, пакет документов целый. Масала, ток бачун буго, нилъеца подстанциялдеги ун, технический условиял гьабиз ккола ток бачинлъул. Гьалъул услугазул оплатаги гьабиз ккола. Жакъа къол жани, гьаб газ рокъой бачун, счётчик лъураб лъухъ гӀарацги кьун чӀун ругел гӀадамал, жодор газ кийил бугилан. Газ бачӀине ккани, жив числу рокъой гьав числу букӀин ккола гьасул цӀаралда рагьараб лицевой счёт. Ай номер, гьасул счёталде гьасда хадуб бугин налъиялъул суммаги, цогидеги бачӀунеги, гъос гӀарац рехиз кколеб бакӀги. Лъикъниги дипекул гьеб жо кодоб батанани, цо суал буго, батиларо хо, в срочном порядке гьабиз ккола гьеле гьеб суал, гьаб дица абулеб лъабго документги советалде кьун, на открытие лицевого счёта документал ритӀиз ккола эхе службаялде. Гьелъул мухӀканго кин гьабулел, щиб гьабулел лъала Хунзахъ советалда, масала, Магомед МухӀамадовги дидаса вачӀун, аски бицин гьебха. Цинги гьеб суал буго ЦӀада советалги, гьабсагӀат нилъер газ бачӀунеб кӀиябго советалъул росаби руго, ай Геничикги, ГӀараниги, Хунзахъги. Хунзахъ советалъул, ЦӀада буго советалгиха. Гьединго буго БакьагьечӀ росуги, кватӀичӀо подключать гьабизе буго гьеб газалде, гьенибги гӀемерисел рокъой газулги бачун, счётчикги бачун, турбайги рачун хӀадурун вугил абулев, ну, лицевой счёт гьечӀогун лъиениги щоларо газ. ХӀурматиял районцоял, гьеб суал нужер битӀун бичӀчӀи. Ассаламу гӀалайкум, районалъул жамагӀат. Диги вокьун буго телевидение хӀалаяккун районалдаги, яхъала нижер администрациялъ гъоркь кколеб росалдаги тӀаде щолеб цӀияб сон баркизе, гьарилъул нужее чохъоял сахлъи, хӀакълъи, бергьенлъаби. Газ щвезе росулъеги бачӀин рукъ бокьичӀев чи ватиларо. Ну, гӀемер, ну, захӀматалъе кколелъулха, элги къезуло, рагъалде ракӀарун унел, ну, до конца доводить гьаризе ккелаха. Раз кинав чияс гьикъула, турбаялда жан газги бугищилан, гьагъ бакараб факил, гьагъаб жо унго-унго бачӀун газалдасанищила гьагъ бакарайилан. Турбаялда жан газги гьунилъе, росулъеги щун, гьалу. Единственный проблема ккана гьаб колхозал нахъоги, гьаб шкафалда, гьеб нижерго авалда, гьеб редуктор, гьеб риида лъабго сон цеги лъур шкаф букӀана гъоб. Гъоб жо гьабичӀун, жан лъинги ун цӀорон батана гъоб. ЦӀоронги батун, гъоб шкафалъул унгутӀи ккана гъоб, аб гьанже рачӀун гъол чагӀаз хисизе гъоб шкаф. Гъоб хисун хаду киналъан проблема гьечӀо газлъул бачӀина. Единственный бугеб проблема буго, гьаб шкаф срабатывать гьаризе ккани, 20 чиясги газ нилъеца бакарахъал, печь кьураниги, котелалда бачӀунев вугониги, гьаб газ биччал къайлъугӀин ккола. Гьаб хӀалтӀизевли гьечӀони, гьаб шкаф срабатывать гьолей гьечӀо, 20 гьай хозяйствоялъ хӀалтӀизевли гьечӀони. Гъобги гъолъул нилъеда ваха бичӀчӀиз гӀаданда. Масал, дун авалдеги ун, щуго-анцӀго чияс газги гьачун, жиндир кино жо лъугӀун бугин, газ бачӀуничӀил ун, ор жо гъолда шкафалда бичӀчӀулей гьечӀоха. Гъоб, на самом деле, 20 чи яги гьечӀогун гъоб клапан рагьулей гьечӀо гъолъул, определённый газ жаниги бачӀун гъоб хӀалтӀизевли гьечӀониха. Давлениялда бачӀун, давлениялда къватӀине, гьебги гъоб цо гӀаданзда бичӀчӀулар жоха. Ну, эб гьанже раз газ турпахъ бачӀарахъал гӀаданзул уже инициатива лъугьана газ бачинеха, абго шинахъгицин цо цӀакъ гъоб жо гьун, пасинни къайгъулъ рукӀар, уже кӀиго-лъабго къо жан анцӀ-анцӀила щучис тӀад сразу. Гъоб жо гьуна жалгил он. Гьединго дица, ха, дица, масала, счётчикал цеялъун вукӀара, квезик лъугӀун, гъужда бачун чагӀада щи кинили къарахъ гъозул цо гьедин гъоб жо гин жо, дицаго эхе битӀума счётчикалси, дие счётчикал балас 3300 бачӀанха. Гьанже дицаго турпаяги росана. Ну, дида. Дица кино жубаз гьарахъалда учуз кколатила счётчик, лъолли установить гьол чагӀиги ру, гьанже абсат гъозухъ жодохъго ру счётчикал рачӀун вугъос, батӀу счётчикал рос кколаро, рос гьар чагӀазул лъоло гъоз жодоргни кьаргуру счётчикха, а так счётчикал дополнительно яхъала рос кколаро. Счётчикалги ру гъозухъ, чвархъан лъоле, обжоги. Единственный, сразу газ бачараб гьарал кӀатаначӀун, гьалъухъ кигӀанил кколи, гъолъухъ кигӀанил кколи, гьагъал чагӀаз цӀикӀкӀун жо сули, жилгъоб начальникасул телефон кьехӀел жодохъи кӀалъазейилан. Яни кино кӀани, нужехъ кино документация лъугьарахъа, нанжи цӀализ лъаларчиги щуниги, жиб жо къотӀлан килищги бачун, гьаб жо бичӀчӀизай жинда, щи жо кколи алъухъ, гьаб цолъухъ щи. Гъодинан нужеца оплата гьолеха, гъоз бихьи кьур кахъидасан абихъ гъозда гьикъи, сундухъ щи кколи. А так гьагъабу кинабго гьабур хӀалтӀи лъухъ жо гьагъалда гъорлъ унаро. Гъол чагӀазе, гьал бачара чагӀазе гьал гьималзин нужеца гӀарац кьес ккола. Инха гъоз абур жо. Ну, гӀарац шакли кколигун гъоза сразу гьикъ вачӀараб мехалъ, масала, метражги биххизе гъозда гьабал бачун, нужерго материалги ун жиндир щи кколи. Хъулухъ гъоз битинешха, стейкалъухъ, масал, 300 кколи атани, 200 кколи атани, гьалъухъ гьаб ккола, гьаб кколаилан, гъоз нужеда бицун, гъом нилъер магӀарулазул кидаго нахъа гӀакълуил охъе, хъулу гьикъизги гьекъоларун, лъугӀарахъа гьекъола, абгощин жо щиюн кколилан. Гъол бачун чазе годин жоги неприятно кинешха, хъул зарани гьикъун лъикӀ ого. Халлъухъ щи хадуб жинди бокьилел кани, арас рокъо буги гьечи юкӀуна, хал абсат жиндире кьезизе гьарас ккечӀун, ну, щварахъала ахӀилах жинца нужехъила. А так, бачине кьарчи, нижехъе советалде, нижер вагӀудолъун заявлениялги руго. Дица бигьалъи ити обжожа жоги, цо копи паспорт. Дун жиб чи сулукъой он паспортги ос, он сул копиги яхун тӀаусунги гъубра къой шезез он. Дицо гьабун букӀана гьеб зо 10-15 чияс, ну, изан захӀматаб жо буго. 10 нух гъусул гъое, 20 нух кколев дун гъой нахъеха. Ну гъаб жоги, цо чияс бажуин жо, жиб-жи чияс копи паспорт щвезе, диц выпискаги рахъизайилгъа, чӀван бицкин нуж хӀадурун, майил он, документация лъолел хӀала гьеб. А так, шими проблема, единственный копи паспорт щвезе. Гьедин положениеха гӀараниги, СагӀадуллаевца сварщикив алагьана, эвги жодгъузул условиялда хӀалтӀилил он жонаха, эзулги ван гӀемер жодор вай ваккулчиги гьечӀила шийин кинил онха. В общем, хӀалтӀизе чиги тӀонгу, бокьа чи СагӀадуллаел он, вилколдидал цо решёткаги жо гьолвасу, эсухъе ахъвасу. Ахъвасугу, осухъе ракки, хала ос бихьизор къалъ. БакӀал базалдасо материалги осулив эз, хала швархъан, ну, адамда бицӀи гъобги абун гъоз, хала жинца жодоца рачӀар турпай хирал учузил ому, намес тагъаб гӀаранив базалс. Росилил бакьан гьикъиз айл ва турпалъухъ щиккинили росун материалгун хӀалтӀи гьабулиуху. Дальшеги, масала, цо авалил он, цохӀо авал дячӀун жойшил эбел гьикъулев кинацаго гуро, гъоб жиб-жи авалалда кабсат бищун заинтересованный рукӀун ккола авалал. Гьаб шкафал тӀасан бикьули гьаб точкаха. Гьанже вряд ли ха жесаги дуй рачӀун гъасан турпаяги лъун хӀалтӀи гьай. ЦохӀо нилъер район гурун газачин гӀемер районал ругил он гъоз. Гъуб цебе газачун гӀолохъа цӀолиана, цӀакъ пассивный чагӀи ругин нужер, хаду це гьаб бачун лъугӀун хаду нужеда каянхъа нуж гьадин жо букӀунарлъилан. На самом деле гъудин ккезеги гьул аб, дальше къотӀараги восстановить гьазин тер абатӀав хасил жигиги кӀиго-лъаб моцӀуго, успеть гьун вукӀинаха, дальше гьелъи заинтересованность нилъерго вукӀин ккол. Бачиниги, хал къотӀар тӀаги дальше къотӀули чиясдаги, я вац, газ щун буго аба кӀалтӀе, дуц турбаги къотӀун, мун сагьатун, авалго газ гьечӀун хутӀулев жо данде кколайилан. Гъодинан къотӀ-къотӀун, къолда кӀиго точка росулъ жан гьагъадин къотӀун. Лъицаниги къотӀулев гьесдаги къотӀугел айчӀугун, лъулъумачун, гъоб хӀалтӀи гьабур чаца сдават гьечӀлъи лъул, кан гъолъул гӀилахал къотӀигиха. Дос сдават гьомукӀан, ялъугъ нижеда тӀакъаму арен гьеб жо, гьале пока сдават гьайзан нужеца гьаб жотлъ тӀалай гьайлун, гъозги авичӀоха, инхал. АбичӀони тӀалаги гьолев ан нижеда, ну, жиб чист бершуйзун бажайнишха, къотӀ-къотӀун атанха эзе. Цус чи жул тезе мешай толев ан, цус машин чӀезез мешай толев ан, къотӀ-къотӀун гъургъурун ан вохол. Ну, гьанжи уже цуда аданзул ответственность цӀикӀкӀинарес газ росу кшварахала. Дальше хала гьединан гьабулевгун бокьилан, нижеги хун жуйги лъикӀ бугоха. Жакъа къолди Хунзухъ росур чан хажесул газ бачин хӀадурун? КӀикъоялда анцӀила кӀиго чиясе счётчикги лъун буго, документацияги почти хӀадур кколебха. Единственное, гъолъул документация байбихьула, счётчикги лъун, гъол дица ахӀула, вачӀуна гъосухъ пломбаха, голограммаги, пломбаги лъола, голограмма чӀвала тӀад, и дальше цӀолугъоз дур лицевой счётги кинабго жо бахъун, и байбихьула документация гьабизе. Гьадинан, гъоло счётчик дур парал лъазе, дица ахӀила гъовас, гъос чархъан пломба лъола, голограмма чӀван, документация чӀвала и дальше. Обжо гьаб гьедин гӀайд бугьелъул. ХӀурматиял телевизор балагьулел, бокьилан жод бичӀчӀица суал, нилъер Хунзахъ районда бачӀун буго бичизе газ. Ай, гьаб газ нилъер гьани бачӀараб къагӀидаги, бихьараб къоги, гьабураб расходалги кинабго хӀисабал босарехъала. Просто цо пуланав чиясе цӀаруе яги гьадинаб гьабура хӀалтӀи гуро гъобха. Газ бачӀун буго бичизе гӀадамазе, гьагъа бичулел чагӀи жалго гурого заинтересованный, кӀвана хехго, кӀванан гӀемер чиясе гьагъа бичизе, ай, газ подключить гьабизеха. Цингиги нужецаги, газ къваригӀарал чагӀаца, хӀалтӀи гьабизе ккола газ подключить гьабизе. Цинги гьеб хира бугил, учуз бугил ун абулеб пикри гьагир руго, пикру абурехъала, цо сезоналъ отоплениялда унеб буго чиясул досуде цо 30-35 тысяч, тӀурччи малъаниги, цӀул малъаниги, ток малъаниги. Гьеб къогоги, къоло хадуги, лъеберго гӀан азар баханиги, гьеб цо нухалъ гӀумрул жан гьабулеб жо буго гьеб газ бачин, дир пикрулда гьеб жолъул нилъ бергьуни гурони къоли къагӀида дида бихьулей гьечӀоха, гьеб гьоркье битӀун бичӀчӀизе вара. КӀиабизе гьагъаб, гьамал гьанже бицунеб гъоб, лицевой счёт рагьичӀогун газ щоларо. Гьагъаб суал буго основной суал. Нужеда бичӀчӀизе кколеб, кӀвана хехго лицевой счёт рагьилъи хӀалтӀи гьабе. Цинги лицевой счёт рагьарабго нужее гьабула врезка. Гьаб дица нужеда бихьулев вара. Техническое присоединение абулеб гьаб нужеда бихьилеб хадуб. Гьаб документалда рекъон нужее газ биччазе ккола, нужер лицевой счёт рагьарабго. БатӀи бичӀчӀулар суал рукӀине ругони, интернеталда. Дицаги бахъана, нужножги балагьицин геги. Газ бачинлъи вообще буго утвердить гьабура технический регламент подключения газа абулеб хасаб документ буго Россиялъул правительствоялъ. Утвердить гьабура 29 октябрь 2010 сон лъабура 870, 870 номералда гъоркь буго постановление правительства Российской Федерации. Илда цӀар буго об утверждении регламента подключения газа. Лъицаниги дораса гьаниса босун гьабулеб суалги гьечӀо, багьаиги гьечӀо, битӀун бичӀчӀа. Бокьуларев чияс бачичӀого те, гьаб багьаги къадарго седан кколеб бачӀун, бокьулев чияс бачанани, гьев чияс ракӀ бухӀуларо. Цогиги зо тӀад жавазе тӀамуди, сразуго рачӀуна, гъо кӀиго точкаялъ ун гьагъаб жо бичӀчӀизезе йокьуна, гьагъаз нужехъа гӀарац босула кӀиго точка бачараб гӀадин. Гьабги хӀисабалде росун кколеб жо гьагъаб гӀарац. Жуде кӀиго къваригӀинчӀила, газопечалде бачун гьечӀила жинца цо точкаялъ. Гъолъ бокьани бачигъо, бокьани бачичӀун те, гьаб кӀиго точка буго гъоз основной расчёт гъоб кӀиго точкалъул гьабун босулел гӀарац вуго. Ну, жодор материал хадуце хала дагьа цӀикӀкӀунха. Абсат жинди газопечалд бачин къваригӀинчӀил, гьениб нахъе цӀац кколел, це цӀац кколел ун. Ну, гьеб жо гъузда нужец абунел ун, нужер гӀарац гьаб кӀиго точкалъухъ бачалъухъ унеб жо.